Yéè! Má là láwọn ní kò láwọn ní lẹ́gbẹ̀ẹ́ mi. Yéè! Ẹ̀rù bẹ́ẹ̀! Ìṣó gbẹ́sẹ̀! Gbé bá jẹ! Gbé sórí ẹ! Ọjà àgbo bàbá la ń gbàgbọ́dọ̀ bá lọ́tọ̀ pàràpàrà bá lọ́ba sọ̀rọ̀ kótákótá bọ́lẹ̀ ẹ̀rù bá jẹ́ nfẹ́ ní kọ́ ọ̀dọ́ ọ̀run bá dé bá kan. Ẹ má bẹ̀rù. Bọ́ọ̀ ni. Ọmọ yìí. What's your name? Ṣé mi? Ṣáàgì. Ṣáàgì. Kí là ń ṣá? Igi ni. Ah, ilé ebú. Ọ̀dà, ìwọ ńkọ́? Wos. Ọ̀dà. Wos. Wetin be your surname? Wobi. Wobi? Wos Wobi? Yes, sir. Okay, ọ̀dà. Wetin be the juju wey una say una want? Sir, as we dey like this, we don dey one place, we are not moving forward. For work wey we dey work for police, dem no promote us. We are just in one place like a stagnant water that's inside a shadow of river. That's not moving. Only there's no a wave. You understand? So we want them to promote us for work. We wan get our upliftment. Okay. So una wan go forward. Yes. Una wan go higher, higher. Our upliftment. Upliftment. Ọ̀dà. Ẹ̀yin ìyá mo sọ mo gàgbà ní Mayọ̀dà. Ọ̀dà. Pìrìpì, pìrìpì, tèmọ̀tẹ́, tèmọ̀tẹ́. Ọ̀rẹ́ pọ̀pọ̀, pọ̀. Answer don come. Sorry. Dem say na virgin we go need o. Eh? Virgin. Na him go carry the sacrifice. Na him go carry am go Third Mainland Bridge. Bó bá ti gbé lọ síbẹ̀, ló bá tán. No wahala na. Ṣé virgin, we two of us be virgin. You understand? So na Wos go go drop the sacrifice. Eh? Kí ni? Ọ̀gá mi. Wetin happen? Ifeoma. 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 Wey mama dey sell bread? Wetin do am? No, nothing. Wait, you don, wait. Sir, this one, him no go fit carry the sacrifice. E don disvirgin. You understand? But me, I be virgin o. You understand? But me, I no go wan carry am because I dey fast. I no go like make my fast make e spoil. Wetin we go do now? Wetin we fit do? Òun náà là á béèrè. Ńgbà ẹ̀yin ìyá mi, what the way forward? Twinkle twinkle little star, when wonder what you are. Hey! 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 Ọ̀dà, they say we go need virgin. Make una go get one virgin from Unilag. Eh? Oga, you make go find virgin for Unilag. That one be just like say make you tell us say make we go cut lion hair. You go virgin no dey Unilag. Ah. Finish o. Ọ̀dà. Ńgbà, LASU ńkọ́? Eh? LASU. Ah, kí ló dé? Wetin happen? Ọ̀dà, option C. Ẹ wo, congratulations. They say make una go Covenant. Covenant. Eh, baba. Eh? Forget it. Láìlà.